Lasi non ilitum laso keseng pon ke lahenlo. Dak ke do-etlo, PS tin ta do-etlo, President Secretary lapen Women Wing, Youth Wing, lapen CC whole set ta dopetlo. Lasi ilitum pini kachingvai pon ke lahenlo. PS tin along sitame ilitum tour program kevangji apor itum deng ponpo. Lasi laso kedeng pon ke along tin tame arong tin si ilitum damlapji. Lasi kachinine demand ta ilitum pachinine lapji. Lasi non apor je Karbi Anglong arat aphan kechiningri ke lahenlo. Non apor henlo ilitum kesung keboi thektik aporlo. Lasi laso apor ho ilitum ning isipet ave pulo tangte kevangji apor ilitum sungpikji pen virdetji lahenlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat, Karbi akhei, inglongso akhei an aphan kachiningri ke lahenlo. Non apor election abang MP election ke, kadokave aphan tame chiningrilo. APHLC mate ilitum asar J I Kathar, IAS retire, alangliphan si MP candidate kechetoidunpet kephaidunji aphan si kadokave Karbi Anglong arat, NC Hills arat, East West a-Karbi Anglong an tame, kejok pajil aphan si neli ahin pen tame chiningrilo. Nelitum APHLC pen lapen non kevangji apor ahut an ke, Congress punon, BJP punon, la kadokave chi-unnon, ilitum kedamtang an, kechokche akelele ilitum theklonglo. Alangtum ke a-leaders atum, je Congress, BJP a-leaders, ASDC a-leaders atum aron kachinine pen ajoksi pini arni an tame ilitum a-Karbi Anglong hemprek kevan thekthedetlo. Ilitum a-Sixth Schedule aron ta kachinine pen ajok, Sixth Schedule aron ateng pen ilitum Karbi Anglong aphan chari pon thekthedetlo. Laso apotsi pini Karbi Anglong kesung ilitum phonanglo. Non kedamtang tarik krepho arni kangsam apor ta ilitum theklonglo. Phelangpi along, Kheroni along, Karbi akhei, KSA atum aphan areng keso. Laso areng keso pen apot nelitum ningduk APHLC pen. Lasi laso kachesong sitame ilitum thurpak nakji ma. Laso abang ilitum nening keduk dam do, neli nening kethe dam o ave. Lasi laso akachesong sitame nelitum matha damlo, je thur non aphong tame alangtum la PGR, VGR jongsi eviction si pulo tangte Karbi Anglong do-an sitame, inglongso do-an sitame thurpak pen la kadokave pa eviction nangji pu alamthe abangke ilitum a-CM aphan tame ilitum ako pressure pithusi ekdam kadokave Karbi Anglong pachethang thuplup ako kam klemthu nangji lahenlo. Lasi non kevangji election ahut an abangke neli Karbi akhei, inglongso akhei do-an aphan ke neli kachiningri dam ke lahenlo. Nanglitum sitame anuttin matha pemenon, matha parsingnon. Lason non kevangji apor, lason kesung kavedetji aphan ke. Lasi neli ahin pen la-an alamthe thansi pejidetlo, kardom.